Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programması bugün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirlerimiz şansora dolayımızda oturêrlar. İsteerim sölemää, ani büünkü programamız meraklı, adır olma gözäl hem önemli işlär için büün lafımız gidecek studiyamızda. İsteerim sölemää, ani büün terbiedicilärlän lafedecez. Studiyamızda onnar şansora geldilär. Hem unikal işlär için, önemli işlär için gagauzlara deyni, gagauz halkına deyni onnar büün bizä açıklayaceklar. Hepsinizä deerim, bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän. Saygılı dostlar, olmalı, işittiniz. Şansora geçän afta Komrat kasabasının 5-ci uşak başçasında gözäl bir olay geçti. Burada, toplayıp bütün kuvedini, öndercilär, terbiedicilär, ana-bobalar, uşaklar gözäl bir muzey açtılar. Bu muzeyin amacı için, bu muzeyin daavası için hem onun rolü için terbiye etmäk prosesindä. Bu temaları biz büün açıklayacez studiyamızda. İsteerim sölemää, ani studiyamızda musaafir gibi bulunêrlar Komratın 5-ci uşak başçanın terbiedicileri, diil sade sıradan terbiedicileri, ama gagauz dili üüredicileri. Alöna Karabacak, zaman hayır olsun, Alöna İliniçna, hoş geldiniz studiyamıza. Evdokiya Vasilyevna Dragni, zaman hayır olsun, Evdokiya Vasilyevna, hoş geldiniz studiyamıza. Hem Yelena İvanna Şlömskaya, zaman hayır olsun, Yelena İvanna, hoş geldiniz studiyamıza. Saygılı musaafirlerimiz, en ilkin, elbetki, bän isteerim sizä şükür etmää, ani kayıl oldunuz gelmää programamıza, hem şükür etmää onun için, ani ondan kaarä, ani siz yaşamanızın yolunu adamışınız bizim uşaklarımızı terbiye etmää. Siz savaşêrsınız onnarın yaşamasını hem bu prosesi taa meraklı yapmaa. Terbiye etmää diil sade, deyelim, temel kurallara, yaşamak kurallarına ya da bilgilerä, ama onnarı gagauz kulturasını, istoriyasını terbiye ederäk hem gözäl örnekleri göstereräk terbiye edersiniz. Muzey için isteerim derindän annadalım. Yelena İvanna, başlayalım sizdän. Annadınız bizä, biz bileriz, ani bu muzey birkaç yılın süresindä toplanıldı, eksponatlar. Nesoy oldu bu yol? Zaman hayır olsun. İsteerim sölemää, ani muzey o er, neredä halkın istoriyası yaşêêr. Nasıl çeketti bizim eni sayfasını uşak başçamıza muzeyin kurulması. 2014-cü yılda ölä verdilär karar, ani herbir uşak başçalarında olsun mini-muzey. Bizim uşak başçamızda topladı bizi önderici dä söledi, ani, kızlar, düşünmää, nasıl bu işi yapmaa, deyni çeketmää, toplamaa eksponatlardan, eveldän kalma eski işlerdän da bir köşä donatmaa, deyni olsun bizim dä uşak başçamızda eveldän kalma bu tertiplär. O zaman bizim metodist, 2014-cü yıl, kaç yıl geeri, verer ölä bir zanaat bana, eveldän kalma tertiplärlän uşakları tanıştırmaa. Da te o zanaatın kurulmasında bän o zanaatı yaptım, bir iş, ana-bobalarlan iş yaptım. Ölä saydım ki, salt kendim bän bu kadar çok eveldän kalma iş toplayamayacam. Da onuştan geçirildi ölä bir zanaat, neredä havezlän pay aldılar ana-bobalar da. Bu zanaata büük havezlän getirdilär eksponatları. Da bölä açtık biz bir eveldän kalma bir içercik demää. Nesoy zanaat bän dä, nesoy bän annadacam zanaatın bir parçacıından. Bän donandım, bir babucuk oldum. Da benim evelki bir içercik vardı. Neredä orada ii yapayla, ii işledim. Bir eveldän kalma türkü çaldım Saşka için. Çekettirdim bölä zanaatımı. Uşaklar da bana bilmeycä çözdülär o eveldän kalma işlär için, demää, doroşka, düzen, tanıştırdım onnarı bu eveldän kalma işlärlän. Da te bölä bizim adım-adım, o çekettik bir köşedän da getirdilär, katıldılar ana-bobalar da bu zanaata, da getirdilär kimdä ne vardı evdä. Kolegalar da getirdi. Kolegalar da katıldılar, kolegalar da, uşak başçanın kolegalar da katıldılar bu proektä. Neredä getirdilär evdän, kimdä ne vardı, doroşka, kilim, sandık, aşkaplar, resim, aşkaplar, nestä, rubalar, ne vardı, kimdä ne vardı eveldän kalma, hepsicini çekettik taşımaa te o köşä, da oradan çeketti eni sayfasını bizim muzeyimiz. Uurlu olsun bu eni sayfası, hem çok fayda da getirsin. Sağ ol. Evdokiya Vasilivna, isteerim sölemää, benim uşaklarım şansora çoktan uşak başçasını başardılar, ama 5-ci uşak başçasının girişindän girärkän saa tarafta vardı bir köşä. Orada, sansın, bilmeerim, durêrmı şindi resim, neydi, duvarda nesä, hem vardı orada bir köşecik, orada da birkaç eksponat vardı. Bu buradan mı çeketti o muzey, osa bu köşecik hep orada da durêrmı? Yok, dooru Elena İvanovna söledi, ani biz 2014-cü yıldan çekettik bunnarı toplamaa, bu işleri, bu tertipleri. Şükür edeyim, var ölä bir kolaylıım, hepsi analara, bobalara çok işlär getirdilär. Da o köşecimiz zenginnedi. Ama bu yaz bizim uşak başçamızda remont yapıldı. Yaptılar bizä bir gözäl büük zal. Biz öndericimizä pek Elena Födorovna yalvardık. Bölä gözäl işlerimiz var. Olsa, dedim, veräsiniz bizä bir gözäl oda, nereyi onnarı dizmää, bir oda, içeri gibi olsun, erleri olsun bu işlerin. Saa olsun, bizi işitti. Da te o zalda yaptı bizä bir oda, neredä büün bu eksponatlar erindä gözäl, tertipli durêrlar. Kaç eksponat, bekim, toplayabildiniz şindiyä kadar bu muzeyä? Bana kalsa, üzdän var, nasıl olsun, zeedä rubalarlan, halk rubalarınnan bilä, aşkaplarlan, doroşkalar, resimnär, portretlär, döşek, yorgan, yastıklar eveldän, nicä varmış ilerdän. Biz danıştık büük yaşta insannara, ki göstersinnär, nesoy yastıkları koyarmışlar. İsteerim saa ol söleyim Lüdmila Dmitrievnaya, Beşalmadan, saa olsun, o bizä o bantı kilimin üstünä gösterdi, nesoy gözäl onu baalamaa. Bir master-klass bizim aramızda oldu, topladı gözäl o bantı. İsteerim sölemää, ani muzey ölä bir er, neredä akınêr bizim istoriyamız, bizim halkın istoriyası hem kulturası diri. Bän sanêrım, ani herbir insan da, kim girecek o muzeyä, akınêr, duyacek kendisinä halizdän bir insan, gagauz insanı. Ani bu tertiplär büün dä var, görecek onnarı. Portret çekerlär bizim musaafirlerimiz, açan yaptık büük bir açık, açmak bu muzeyimizä. Musaafirlär hepsi girdi, hepsi memnun oldu, hepsi portret çekti. Bu onnara da bir büük önemli iş, sevindilär. Biz dä çok şükür hepsinä, kim baaşış getirdilär, kim tarih eksponatlar, kim katıldı, saa olsun hepsi. Alöna İliniçna, isteerim baaşışlar için hem eksponatlar için ilerletmää lafımızı. Ana-bobalar, üüredicilär, sölediniz, ani katıldılar, ama açan uşak kendi elinnän gitmiş, babusundan sormuş ya da görmüş, nesä bir iimi olsun, bir tertip mi olsun, bir çanak mı olsun da kendi elinnän hoş, haves getirer, bu gerçektän başka. Bölä olaylar varlar, uşaklar nesoy kablettilär bu haberi, ani hadi toplanalım, yapalım gözäl bir muzey. Açan muzey açıldı, bän uşak başçasında taa çalışmardım. Ama büünkü günä dek tä uşaklar büük meraklan getirer bu eksponatları, tertipleri. Pek yalvarêrlar kendi maallelerinä, ani eveldän kalma işleri sıbıtmasınnar. Ama te bizim uşak başçamızda var bir er, var, neredä toplanêr bu eksponatlar. Biz tä o yana girip, terbiyecilär bizä annadêrlar bu eksponatlar için, bizim var kolaylıımız bişey praktika işindän yapmaa bu tertiplärlän. Hem annadêrlar evelki yaşamak için. Uşaklar havezlän bu işi yapêrlar. Pek severlär onnar, açan gagauz dilindä terbiyecilär onnara gelerlär. Neçin deyni biz, terbiyecilär onnarlan oynêêrlar, geçirerlär sınışları. Meraklı sınışları. Hem var bizim programamızda, açan biz uşakları tanıştırêrız gagauz halkın evelki yaşamasınnan, istoriyasınnan, tradiţiyalarınnan tanıştırêrız onnarı. Hem onnar da san katılêrlar, hem kimär sıra söleerlär, sansın malinin vakıdına düştük. Bu bir önemli iş. Buyurun, buyurun. Taa küçük yaştan biz savaşêrız uşaa terbiye etmää, uşaklara terbiye etmää bu gagauzluu, bizim bu tradiţiyalarımızınnan, kulturamızınnan. Uşak, küçük yaşta uşak ilin bunnarı kableder. Onun için bizä dä taa ilin, onnara meraklı, bizä dä bir erdä onnarlan tanışmaa, tanıştırmaa ilin geçer. Meraklı. İlin kableder hem dä gerçektän uşak başçası ölä bir kurum, neredä uşak lääzım tanışsın bunnarlan. Hepsinä diil saklılık, ani büünkü zamandaş aylelerdä bunnar yok. İstesäk tä, istämesäk tä, yavaş-yavaş onnar hepsi unudulêr, ama açan uşaan senin geler havez, uşak başçasından da söleer: "Mamu, bän büün üürendim eni bir laf gagauz dilindä", ya da: "Ya bak, mamu, sän bilersin, ani te bu kazana ileri dermişlär diil kazan, ama bakır", ya da onu taşıyarmışlar suvacıylan da, bunu açan uşak uşak başçasından getirer ayleyä. Bu gerçektän önemli bir iş. Elena İvanovna, ne kadar önemli, bän başladım annatmaa, ne kadar önemli, ani uşaklar bu gagauzluk ruhunnan, nicä söledi Evdokiya Vasilyevna, terbiye edilsinnär. Bu bir pek önemli iş. İsteerim sölemää, ani yortularda da uşaklar büük havezlän pay alêrlar. Ama bizim halk yortularımız, nesoy demää, Kasım, Hederlez, açan uşaklara geçireriz bölä halk yortularını. Orada da tanıştırêrız onnarı eveldän kalma işlärlän. Demää, biz te çıkarttık bir videorolik Kasıma, neredä bütün aylä büük havezlän pay aldı. Da o aylenin anası, bobası ona ölä dedilär, ani biz sansın düştük o evelki içerciyä, nesoy biz baalantı yaptık bu adetlän. Biz o adettä açıkladık, ani bu günü hayvannarı çoban evä daadarmış. Bu adettä biz açıkladık, ani Ayoz Dmitrinin gününü bakarmışlar. Da te bu muzeyin içerisindä hepsi bu işlär oldu. Neredä karı, nestä, kabaklı plaçinta yazdı. Neredä onnar bekledilär, o dädunun adıymış Dmitriy, da bekledilär, onu da kutladılar o içerciktä, Ayoz Dmitrinin günündän çıkardılar bu imekleri, tanıştırdık imeklerin. Hepsicii bu bizim bu içerciktä oldu. Pek dalgalandırdı bu iş nicä küçüünü, nicä ana-bobayı, demää, ne zaman taa bölä olaya düşecek büünkü gün bizim ana-bobalar. A te bu açtık te bu içerciyi, eveldän kalma tertiplär, hem dä burada var nicä bölä işleri taa derindän göstermää. Ne büük havezlän o uşacıklar, onnar, sandık, sandık bizdä orada var, neredä dädu Dmitriy Ayoz günündän kutladılar da, neredän sandıın içindän çıkardı çorap, peşkir mamusu, baaşış däduya. Da uşaklar onnara bu şindiki vakıt uşaa, ani eveldä yoktu onnarda bölä nicä şindi eni var dolaplar, ölä demää, yoktu, ileri neredä tutardılar insan rubalarını. Sandık, o uşaan fikirindä salt bölä kalacek bu istoriya. O basılacek gitgidä, taa da, taa da, taa da basılacek da bu olacek. Hem dä uşaklar büük havezlän seslerlär. Onnara açan annadêrsın, ani evelki vakıtlarda insan lampalarlan, yokmuş şafk, tabii, şo lampalarlan bu gözäl dorojkalar, ani asılı da, neçin biz onu asêrız da isteeriz sizä, uşakları tanıştırmaa bu işlärlän, desäm, içim kendim dalgalanêr. Bundan nasıl insan lampaylan dikärdi bu kadar gözäl işlär, o gözsüz kalarmış onnar. Nasıl onnar bu kadar gözäl koraflı, renkli kilimnär dokuyarmışlar. O kilimi dokumaa deyni o iplik, nasıl onu iilän, nasıl onu yıkarmışlar, o uşaklar hepsini bunu savaşêrız zanaatlarda, eveldän zanaatlarda onnarı açıklamaa, göstermää, yapêrız bir praktik işinän, bu uşaan kalêr, bütün yaşamasına kalacek bu istoriyada, unudulmayacek, nasıl yaşarmış eveldän gagauz insanı, hem dä bu tertiplär, nesoy onnarın bu tertip, savaşarmışlar o içerciklerini donatmaa, ama ne zor donatmaa. Diil şindi hepsini gidersin da satın alêrsın. Ay, yok da ölä. Ona hepsini kendi elceezlerinnän savaşarlar bu işleri yapmaa. Uşaklar, onnar büük havezlän seslerlär bu istoriyayı, büük havezlän uşakların, hem dä açan bir praktik işini gideriz yapmaa, düzennerdä dokuyêrlar kilim, çalêrız onnarlan maani. Onnar çok severlär uşaklar. Düzeniniz var? Var düzennär dä bizim, zanaatlar, açan bölä zanaatlar, ani baalı yortularlan, eveldän kalma, te halk yortularınnan, bizim var o, demäk, kolada adetlerinnän dä açan kitka da, nestä, yapêrlar uşaklar hep o içerciktä onnarın, ani şindiki vakıtlarda ne var bu kolada adetlerindä, ani kitka mı yapêrlar, Elena İvanovna, siz annadêrsınız, ani bän mutlaka bilerim, ani seyircilerimin yarısından zeedesi bilmeerlär, ne o kitka, ama helal sizä, ne mutlu sizä, ani siz küçüktän dä uşaklara annadêrsınız, ne o kitka. Buyurun, annadın ötää dooru. Te da uşaklarlan kolada adetlerinä, açan biz hazırlanêrız, biz genä burada istoriya isteeriz uşaklara annatmaa, ani onnar bilsinnär, nasıl bu işlär eveldän bizim dädular, şindi kolada gezä almışlar, uşaklar çalêrlar, onnar türkücük tä evdän evä gezä, ama bu yortunun maanası var. Ölä mi? Nesoy onnar beklämişlär kendi yavkularını, zerä kimin varmış yavkusu, o çiçecikleri koyarmışlar da ölä onnar tanışarmışlar. Da uşaklara bu pek interesli. Bän onnara koyêrım video, sora onnar kendi elceezlerinnän yapêrlar bu kitkaları, çalêrlar türkücük, çocuklar kolada türküsünnän Da biz savaşêrız, kolada türküsünü dä çalêrlar da, ancak kızçaazlar onnara koyêrlar o kitkacıkları. Bu kalêr uşakların fikircindä, akılında, nasıl geçärmiş bizim bu adetlär. Deyni unudulmasın, bölä sanêrım, ani unudulmayacek onnar. Elena İvanovna, siz şindi annattınız, ani analar, bobalar da büük hodulluklan yardımcı oldular bizä, geeri çevirmedilär da katıldılar bu gözäl olaya, angısını çıkarmışsınız, sölediniz, baalı Kasım adetinnän. Biraz öncä bän dä söledim, ani yıl-yıldan, neyi saklamaa, yıl-yıldan aylelär taa zamandaş olêrlar, adetlär unudulêrlar, halis kimin yok, kalmêêr yaşamakta babuları, däduları, onnar gerçektän dä unudulêrlar. Alöna İliniçna, bana meraklı, ne kadar olêr bölä ikili bir proţes. Siz diil sade uşakları terbiedersiniz, ama ana-bobaları da terbiedersiniz. O ana-bobalar, angıları şansora unutmuşlar ya da angıları bilmeerlär bu işleri, onnarın arasında bän bilerim, ani başka halkların analar, başka halkta ana-bobalar da var. Onnar kendi uşaklarınnan birliktä terbiedilerlär bu gagauzlukta. Alöna İliniçna, ne kadar ana-bobalar açık bu proţesä? Var analar, bobalar, pek istämeerlär kimär sıra katılmaa. Neçin, neçin deyni onnarın haberi yok, bekim informaţiyası yok, nesoysa bizim zanaatlar ya da teatralizaţiyalara katılsınnar. Ama onnar gördüynän, nicä musaafir gelerlär yortulara, zanaatlara, da açan görerlär, ne soy şıralı geçer, ne soy analar, bobalar büük sevgiylän katılêr da deerlär: "Bilersiniz mi, biz dä isteeriz üürenmää, üüredin bizi dä." Bölä iki taraflı bir dialog hem iş baalantısı ilerleer uşak başçasında. Da analar, bobalar katılêrlar, hayır demeerlär. Ne var onnarın Kuvedindä, kolayında. Da kolayında, onnar da yardımcı olêrlar. Biz gagauz kulturası için, gagauz adetleri için lafederiz. Bu da baalı ondan, ani uşak başçasında gözäl bir muzey açılmış. Ama bana gerçektän söleerlär, ani yıl-yıldan gagauz dilindä lafedän insannarın, uşakların sayısı azalarmış. Bän mutlaka inanêrım, ani bölä gözäl gagauz dilindä hem istoriyasını annadan terbiedicilär onnarın yanında bunu mutlaka brakmayaceklar yapmaa. Gagauz dili üürenmesi büün uşak başçasında ne soy geçer? Hem biz bileriz, ani birkaç yıl geeri Gagauziyanın baş üüretim müdürlüünnän geliştirildi bir programa, Antem programası, çok dilli üürenmesi, rumın dili hem gagauz dili üürenmesi paralel olarak, bu programa büün ilerleer mi hem bu proţes, gagauz dilini üürenmäk proţesi büün ne soy geçer uşak başçasında? Buyurun. İsteeriz genä dä söleyelim, akına Antem programasına şükür onnara edelim. Çok saa ol söleyelim. Neçinki biz ilerdän dä işlärdik, çok çalışardık uşaklarlan, temaları da geçmää, adetleri dä tanıştırmaa adetlärlän. Ama bizim Antem programamız geldi dä sırasını koydu bizä sıralıkçasına hepsi ne lääzım olsun. Büünkü zamandaş terbiedici biler, ne lääzım ona gitmää dolu zanaatta, deyni uşaa olsun meraklı. Terbiedici lääzım her taraftan uşaa oyunnarı geçirsin, didaktika oyunnarını meraklı. Neredä türküylän, neredä oyunnan, neredä fezaralıklan. Bu takım uşaklar gagauz dilini üürenerlär. Uşak başçasına gelän uşakların arasında var mı ölelär, angılar heptän bilmeerlär gagauz dilini? Var, te Ukrainadan bizim uşak başçamızda var. Biz dä çok şaştık, uşak bir ay kadar benim grupamda gezä bir ay kadar. Ama ölä gözäl hem dä hızlı tutêr aklında da, bän sandım, o bizim gagauz uşaa ya da sölediler, yok, o Ukrainadan, no pek islää uşak, kapêr, o pek beendi, ani bizim zanaatlar geçärmiş, interesli. Onnarlan oynarmışlar, bu takım uşaklar beener üürenmää. Bölä dä onnarın sözü ilerleyecek, oynayarak. Kimär sıra savaşêrlar arasında uşaklar gagauz dilindä, gagauz dilini kullanmaa, açan üüretmäk proţesi rus dilindä bizdä geçer. Ama kimär sıra savaşêrlar onnar gagauz dilindä lafetmää. Aramızda uşak başçasında grupalarda var Türkiyädän dä uşaklar. Da onnar o Türkiyädän uşaklarlan lääzım lafetsinnär. Savaşêrlar aklına getirmää, diil ani savaşêrlar, ama getirerlär dä aklına, neçin deyni o uşak da katılsın oyunnara. Hem bu iş tä bizä deyni islää, neçin deyni uşak gagauz dilindä lafeder. Buyurun. Ana-bobalarlan uşaklar evdä az pek kim lafeder ana dilindä. Büünkü gün bana ölä geler, hepsicii lafeder rus dilindä. O aylelär, ani küüdän taa aylelär, onnarın pek kim taa lafederlär dildä. Onuştan biz savaşêrız ölä bir ortam da kurmaa. Da te bölä yortularda, neredä biz savaşêrız, ana-bobalar da katılsınnar da pay alsınnar. Orada biz dä savaşêrız bir ortam yapmaa. Neredä onnar da bir dialog mu uşaannan, dialogta mı pay alsın. Osa demää, Kasım yortusunu çıkardık, orada da ana-bobalar katıldılar. Orada türkü dä çaldılar, maani dä çaldılar. Bir, taa bir söz söleyecäm, kabaklı plaçinta da yazdılar. Ama te bölä çalışêr sevgi gütmää bizim ana dilimizä, nicä yaşayarkan dilimiz, yaşayacek halkımız da, ölä mi? Onuştan bizim var programamız büün, bizim var dokumentlerimiz, nereyi biz, nicä demää, dayak olêrız da geçireriz şıralı zanaatlar oyunnarlan, türkülärlän, dialog, tekst kurêr uşaklar, hepsi bu olaylar olêr. Ama bir büük davamız var, nasıl ortamı yapmaa, ortam olmadan deyni sevdirmää bizim dili, deyni bizim uşaklar lafetsinnär, diil salt uşaklar, ama ana-bobalar da, hepsi katılsın da lafedelim bizim bu gözäl ana dilimizdä. Çünkü biz burada yaşêêrız da te bölä interesli olaylar savaşêrız yapmaa bizim uşak başçamızda, nicä bu mini-muzeyin açılması, o da bir büük adım yaptı. Zerä biz orada yortuların parça, yortunun yüzünü göstereriz. Eveldän kalma bu tertiplär, onnar olmayacek tavanda, ama onnar orada, onnar diil, onnar hepsi tozlanacek da, vakıt, o kadar vakıt diişer, bunu biler hepsi. Da o işlär salt kalacek, o istoriya, te bu köşeciklerdä, neredä onnar durêrlar. Hem uşakların cannarında. Hem dä ne onnar pek büük havezlän uşaklar o işçilää, demää, getirdi uşak çotra, ölä mi? Hadi bir şakacı var, biz dä bileriz, Nasradin hoca, biz onu gösterdik, bir fıkrasını, neredä uşak o çotraylan çıktı. Düün adeti var, düün geler, düün geler, büük şennik o getirer. Uşak söledi, gelin-güveyi karşılêêrız. Biz yaptık ölä dä bir adet, o fıkrayı, o kadar biz onu donattık onu, donattık onu, deyni orada uşak aldı elinä o çotra. Diil salt muzeydä onnar durêr, o eksponatlar, ama uşaklar onnara diiyerlär, uşaklar söleerlär, ne o. Da onu seslerlär büük havezlän, gelin-güveyi giidirdik, duak koyduk, bizdä var, orada kafasına gelinin. Bu pek bir meraklıydı. Boşçalıkları, boşçalık demää, bizdä muzeydä var, tanıştırdık, ne o boşçalık, ne işin gereer orada. Da bu uşacıın, evlat boyucazda kalêr fikir içindä taa küçüktän. Da ileri dooru sanêrım, ani hep o kadar o uşaan kalacek yaşamasında bu istoriya. Şkolada ilerledecek bu bilgilär. Elbetki, mini-muzeycik dediniz da, bölä mini-muzeylerdän büük işlär, büük adımnar çıkêrlar. Onuştan bän hepsinizä isteerim başarılar dilemää. Taa bir kerä söleerim, saa olsun hepsi, kim kuvet koymuş, kim ideya vermiş, kim getirmiş, kim aaramış, donatmış, düzennemiş. Hem bu muzey, küçük tä olsa, büük işlerä her zaman lääzım olsun açık. Saygılı dostlar, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir gibi bulundular terbiedicilär, gagauz dili üüredicileri Komrat kasabasının beşinci uşak başçasından Alöna Karabacak, Yevdokiya Dragni hem Elena Şlömskaya. Taa bir kerä söleerim sizä, saygılı musaafirlär, saa olasınız, ani bulundunuz büün da bütün Gagauziya gördü bir gözäl örnek. Saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olunuz, ani bizimnän birliktäydiniz. Hepsinizä deerim saa olunuz, ani GRT kanalından ötää dooru da kalêrsınız. Hem kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.